Gi ni', go' meh kung Tang Ya. Penyakit bisa, i' le. Tang Ya gi tu, Pak. Kok ada Tang Ya? Smaay le' maay, sgi ra yo' i' ta Tang Ya, go' meh num, si meh kon num, cuma ada yo' ni', rlaay go'. Smaay le' maay, sgi ni' yo', yo' i' ni' kon num, yat ta kung Tang Ya. Trva nam ne' i' kheey khop yo', yat rthô' yo' ne', meh phüan yo' ne', ah nuk yo', i' go' nuk, hooy rthô' yo', go' hooy, ca go' mü, go' ah khop ne', nay kaan thi thiang yo', te va khon i' ni', lak kaan ne', rthô' yo', go' ah thiang yo' ne', te va go' ni', i' go' hooc ke ne'. Si keen thaang khü thi ni'. Ne', gi go' meh kmhmu', kung meh no ta kung, phi noong i', kung kmhmu' müan yo', kung Ktak Ya, i' kmhmu' i' müan yo'. Ne'. Phi ma' na. Gi go' kmhmu', kung meh Ktak Ya. De' ta khet Phu Se. Kmhmu' i' müan yo' na. Ni', gi la kaang yo' i' müan yo'. Kü ma' de. Ô, smaay le', smaay le', smaay le'. Cmbro' cmkün. Smaay le', smaay le' maay, yong kuuñ eem. Yong kuuñ eem müan yo'. Thok e ta kung no gi la. Ne'. Ne'. Smaay le' kuuñ eem, bale' krohan menyin eem, kuuñ eem. Ne'. Ci meh ñaak, te la. Gi meh riit khoong kmhmu' eem, meh phit ñaak maat sa lo'. Pan Kôt seju si kim mena meneng. Lüm Kôt kmhmu' cmbro' cmkün, te meh sgi ni' i' go' ar ba la yeeng meh. Khet bro i', i' rot ta kung meh Ktak Ya. Kmhmu' kung Kôt kmhmu' i', te va i' ci ar ba yeeng meh. Biti svil la go' kung kaang no go' cam mü ar ya yeeng jom yo' leey ta. Khet sai eem. Cam mü ar ya yeeng bro lai. Ni', yeeng ni' kung kaang i' go' lem bro an. Go' lem bro an. Ô' na ci ooy khro na dik klôôm glaang yo' sook na thru büng boon na ô' ci ni khro. Gi go' meh khon ye ta Phu Se, kmhmu' i' müan yo' de ta Phu Se. Ne'. Ni' gi meh kmhmu' i', meh ku che ku hom do. Kmhmu' i'. Ne', gi meh khon kmhmu' i' do ku blang kor. Mena no gi meh khon ye, meh num. Ne', gi meh khet Tak Yaang Koon, kung Kôt kmhmu' i' gi de ne'. I' meh kmhmu' ti muhun i' ar yo' yoh ngeeng gi de. Te va mü na i' ci ar ba ngeeng meh kung Tat Le, la go' Tat Le gem cam mü, mü na i' ci ar yo'. Go' te va meh ôkaat di le' thi sut. Te va yoh thiaw ta kung khet Phu Se. Ne', gi go' meh kon num i' yoh üak wiap buyom ne'. Ñaak go' ci ñaak glat. Gi meh kung Tang Ya. Kung Tang Ya na la yoh loong. Go' meh ngoor yoh. Kung Tang Ya go' meh ngoor yoh loong kung Tat Ôm Reeng. Kung Ôm Reeng.